Assalaamu alaykum. Namaro borey, mate war go? Bazoum Mohamed sanno kaŋ a te sohõ, nga no ay ga ba ay ma feeri war se, war ma hangan ga maa. A ne nga go ga saabu Namaro borey se gumo. Da mate kaŋ jama na himma daŋ ga ka ga nga kubay. Hunkuna bato wo kaŋ iri di, iri me nda me biney no farhã. A ne nga go ga saabu Namaro borey se, mate kaŋ nga di jama wo dumo, lakkal kanay ra no nga go. Lakkal kanay ra no Tarayya go, zama iri ga bay kaŋ Tarayya cina Namaro da nga karkara kulu ra. Hala Irkoy Allahu Taala ba mo, hala ne ga guna votey ga, ne ga guna nangu kaŋ i ga borey suuban, hala Irkoy Allahu Taala ba, iri biney ga farhã Namaro kwaara ra, iri biney ga farhã Namaro komino kulu ra. A ne nga go ga saabu borey kaŋ na goyo wo te se. I jina day, za partiyo sintina, dottijiyaŋ no na partiyo sambu Namaro ra, kaŋ naŋ hunkuna iri ka ga to hunkuna bine farhã wo ga. Dottijey mo, mayyaŋ no? Alhaji Seyni Laata. Alhaji Seyni Laata da Général Yusufa Maiga. Irkoy Taala beeranta m'i bana, Irkoy m'i beerandi, Irkoy m'i naŋ ngey wane almayaaley ra. A ne ga ka ga to zanka arwasey kaŋ tun hunkuna, kaŋ na partiyo sambu ngey kambey ra, kaŋ ti Dawda Takubakoy. Irkoy ma albarka daŋ Dawda ra hunkuna, Dawda wane n'iri biney farhandi hunkuna. Irkoy Taala ma war bana, war nda kubayyaŋ, Hamma Bazoum yaŋ, Omar yaŋ, war jama me nda me. Irkoy, iri go ga saabu war se gumo. Irkoy Taala ma konda saaya wo jina. A ne Dawda ka ne, Dawda cabe goyey kaŋ Tarayya te Namaro laabo ra. A go lokkolo fonda ra no, a go loktor kwaara fonda ra no, a go lantarco fonda ra no. Ni ya de goyey ga ba kaŋ Tarayya te Mahamadou Issoufou hino wo ra Namaro borey se, Namaro borey go ga saabu hino se. To, war di jama, i ne bu wasu waazu. Tarayya, kayna kayna nga no iri na Tarayya cina hala a ka ga to hunkuna, kaŋ jama wo dumo cine ka ga margu. Woone no i ga ba siyaasa. Siyaasa mana ti care ɲa wowyaŋ. Siyaasa mana ti care baabu wowyaŋ. Siyaasa mana ti care janceyaŋ. War di boroyaŋ go no, hay kulu muraadu no si i se. I siyaasa, i si fatta ga koy taray, ga di talkey, ga salaŋ d'ey, ga di haŋ kaŋ ra no i go. Kala ngey wane birey ra, i huwey ra no i ga goro, ga soobay ga borey kaŋ go ga goy ɲa, i g'i baaba. Irkoy m'iri wa borey din. Siyaasa, lakkal kanay no a ga ba, zama lakkal kanay no laabu ga ba. Borey kaŋ go ga ceeci ngey ma borey daŋ care ra, Irkoy m'iri wa d'ey. Irkoy m'iri wa d'ey. A se no iri ga ba munaadamo ma faham, i ma gana ngey lakkaley, i ma bay kaŋ Nizeero ga no ti iri wane arzaka. Iri sinda arzaka fo da manti Nizeer. Borey kaŋ go ga ceeci ngey ma Nizeeriyaŋey daŋ care ra, Irkoy Taala beeranta m'i anniya zeeri i boŋ. War di sanni kulu dumi si no kaŋ i si ga ci. Sanni kulu si no kaŋ i si ga ci. Bazoum Mohamed, hunkuna hala manti kaŋ borey ga a bay laabo ra, i ga a teerey bay laabo ra, doŋ hunkuna Nizeero talaato me nda me si hin ga tun ga kay ga ne boro kulu no ngey si ga di kala Bazoum, say Bazoum, say Bazoum. Da Hawsa taray no war koy, say Bazoum. Da war ka Zarma taray, kala Bazoum. To, Irkoy Taala beeranta ma albarka daŋ a ra, Irkoy m'a no aloomar. Irkoy m'a no aloomar kaŋ ga di haŋ kaŋ hane i ga a dake hino boŋ. A kaanu bora se, a mana kaanu bora se, hala Irkoy na koddoro boŋo ga, kala da a duw'a. Hunkuna borey go ga ceeci ngey ma borey daŋ care ra. I go ga kande dumi-dumi sanni. Irkoy m'iri wa dumi-dumi sanni. Irkoy m'iri wa dumi fayanka-fayanka yaŋ. Borey kaŋ bay kaŋ ngey si naanay ngey boŋ, ngey si kaaba ngey boŋ, ngey no ga kande dumi-dumi sanni. War mana bay ga maa nangu kaŋ Bazoum kande dumi-dumi sanni. War mana bay ga maa nangu kaŋ Issoufou Mahamadou kande dumi-dumi sanni. Ngey no ga kande dumi-dumi sanni. I ma danjo zuku. A ka gar mo i humbur nda tuutu, za i kobi banda, put i fatta. Man borey kaŋ go ga ne ngey ya alboroyaŋ no? Jirbey kulu, ay go ne, da i ne ay si te candidat, borey ga di, iri ma di me hala Bazoum mo ga te candidat. To, mana hunkuna. To, wo-din no iri ga ba borey ma bay. Danjo no bora ga daŋ, a ma zuru ga dira ga war naŋ, war ma fatta ga koy ga halci. A fatta ga koy no-din nga zankey do, da nga gorkasino do, war ma fatta nangoray yo, i ma soobay ga war kar ga halci. Iri si ba borey din dumo. Iri si ba borey din dumo. Hala boro naŋ ne, hala a naŋ ga ba, ay ne hã kaŋ a ga ci, hala a naŋ ga ba Zarma, hala a naŋ ga ba Zarma se hini, sorro marje no a du occasion kaŋ ga Zarma no hini? Ay ga ne, ne no Mumuni Zarmakoy da Tanja, i ga ba ga MNSD sambu, i go ga kakaw MNSD boŋ. May banda no a ye? Manti Tanja banda no a ye? Mumuni Zarmakoy Taawa boro no? Zinder boro no? Manti ne Doso boro no? A bine a soofa, a ma te Tanja, da a ma te man, a soofa nda a ma te Tanja, da a ma te Mumuni Zarmakoy. Zama nga wo do, da i ne Zarma, da i ne ay ne hã, kala nga, da manti nga, boro kulu manti Soŋay boro, boro kulu manti Zarma, boro kulu manti ay ne hã. Man no borey bay ga di boro dumo se fo? Irke ma iri wa a ga. Ay ga ne 2011, Muhammadu Isufu nda Seyni Omar no koy deuxième tour. May banda no a ye? Manti Muhammadu Isufu banda no a ye? Seyni a cora no fa. Amma kaŋ a si ba Seyni ma te président yaŋo ga nga wi, a ga tun nga se hundi cine ga, wo-din se Muhammadu Isufu banda no a ye. Ay ga ne ni ka hunkuna ga kande iri se mimanda sanni, da war mana kay, war naŋ ga tuusu, duma tuuso no, i naŋ ga war kay. Iri wey kaŋ i ga ne, iri wey, boro kulu mana bisa iri ay ne hã taray. Amma iri ga bay baŋ kaŋ yaŋ no, wo-din se no iri mana i gana. Iri si gana mo, hala nduɲɲa ga tunu. May yaŋ no na care halci, may no na ay ne hã halci, may no na ay ne hã ka banda, may no na ay ne hã ye banda, may no na ay ne hã halci ga bisa nga? Hunkuna cadrey me nda me kaŋ i na ne Soŋay cadre yaŋ no, kaŋ i na ne Zarma cadre yaŋ no, MNSD ra, i me nda me no a gana ga halci afo fo, fo, fo. Wo-din no war ga ne iri ma ka ga war gana, iri ma ka ga war gana, war ma iri halci. Iri si war gana, war ma iri halci. Iri si war gana, war ma iri bonandi. Siyaasa sinda bambanci kabiila, siyaasa si ba kala baŋ kaŋ ga canse nga laabo se. Baŋ kaŋ ga ba nga laabo, kaŋ da a du laabo, hay kulu si laabo a walla kaley ra, kala laabo cinayaŋ. Manti baŋ kaŋ ga ceeci ga borey daŋ care ra, kaŋ ga wangu candi. Ay na war hã da Irke, baŋ kaŋ ga ba nga laabo, a ga ceeci wangu ma tun nga laabo ra? Wangu wo, a huruyaŋo no boro ga bay, boro si a fattayaŋo bay. Boro si bay hala boro bumbo kaŋ go ga a candi ga kande, hala boro ga hallasi a ra. Irke ma iri wa wangu. War ma ŋwaaray, Nigériens, Irke Taala beeranta ma iri wa wangu. War ma mooru borey kaŋ go ga ceeci ngey ma wangu daŋ iri laabo ra. Irke Taala ma hin ey iri se. Irke ma i anniyey zeeri i boŋ. Irke ma iri no baŋ kaŋ ga canse laabo se, baŋ kaŋ ga bakar iri laabo se. Iri wo Bazoum Mohamed banda no iri go. Bazoum Mohamed no iri suuban. Bazoum Mohamed, boro kulu mana bisa Nigérien taray. Hunkuna no war ka ga ne Bazoum manti Nigérien. Zama laarabey, Nizer sinda laarabu? Nizer sinda tubu? Boro kulu kaŋ manti ne haray boro no, waati kulu kaŋ manti ne haray boro no, haŋ kaŋ cindi kulu manti Nigérien no. Wo-din ga laabu te? Da borey din mo ne iri wo, iri manti Nigérien, a kaanu iri se? A si kaanu iri se ne. Iri me nda me afolloŋ lok. Da buuyaŋ te, care banda no, iri ga care kubay. Borey go, biya i go ga wayma saaray boŋ. Boro si kay ga boro cala hã ga ne, ni ya dumi fo no, ni ya dumi fo no. Borey go ga koy i care kubay, i go ga koy borey sutura. Da hiijay no borey go ga care kubay batey ra. Da hayyaŋ no borey go ga care kubay cabey do. I si hã ni ya may no, ni ya may no, wala ni ya may no. War ma ka ne, war ma fayanka fayanka daŋ borey ra, da laabo say iri boŋ. Irke Taala beeranta ma iri wa borey din cine. Wo-din mo, hala au moins bora naŋ ga yaaru. Amma boro ma ka, boro ma ize waaney zuku, i ma koy ga ngey boŋ wi. Boro ma boro beene hiyo sambu, billet aller-retour si no. Boro kulu mana bay haŋ kaŋ no a ga ye ga ka koyne. To, man sanni? To, kaseedi, kaseedi. War ma bay kaŋ kusu kaŋ doona diyaŋ, wallahi a si a naŋ. Kusu kulu kaŋ doona diyaŋ si a naŋ. Iri na adamayze wo hala a bay ga hamburu, hala i naŋ ne hamburukom no, hamburukom no hala abada. Hala boro ga danji zuku, naŋ ga kay ga tangamo te, ni si zuru me. Jama, almaaro go ga huru, Irke Taala ma war beerandi, Irke ma iri cabe han fo. Salaamu alaykum.